Waama diggoona beetote shuchchetino televizhiine dabbechina'ot, and gooro beda haaneena'on yecha giddeton haaneena'on giddiyoona toshina tookkiya gemmo ta Saamu'eel Qojjittaane. Gumi gido daache cuumiyooch mishin boona boongida giyooch danemmi Bilxiginne Paarti xephe kooche yaabechina'ona naayina'och ichebe yagit harchiyo toocite. Eb harchiyo ikonoomina, tookki beemona, poletike gattoona bekke bet tollena'on biishoch heenecho tunoon harchiyon qoodetina'o gettitete. Taajeto Kabbadich daakkeshe qoobete. Noyi baatit qoyite immechina'o biriitoommon ichet harchiyo ikkonoomo, ibaariyoona poletike mooshena'ona bekkebet shappeena'on tachoona paartina yechet yameena'on toociyoch iqqon kuphimmo tunoon malletetete. And no daammeti harchiyoon ciinnimmona indittinoona Bilxiginnoye Paarti shoye xiqqona bi shuune bet indinde shuunena'ona, bet shappe mooyena'ona wottaroona yeshi'i naaye waane, macco waane amo qaawihe, and no kottet mooyena'o amena'one, shappe mooyena'o illoch amone gogona no shuuniya bedena'o immi indinde moochi ta mooch gaminon harchiyo no daammeto. Harchiyo ooge gaawe, showoon deggimmi, no shoween shaddiya bede, no shoween dichiya bede, aaf kichiya bede harichiyoone no daammeto. Ebi harichiyoon no daamoye aaf batti bat yaabechina'o ikkinne guudo, guttinne guudo i'i boonoshi hin harichiyoon gabinona boonoshi daammitoye gubbiye, keejjinne guudocha yaabecho, kindiiti yaabecho qanna i'i bi giddiiti hinnoommona naayo wotta hin harichiyoon daammi'i yaabechona tookki dege'i bi shoween tookki idicho qaawihe, bi shoween gamicho qaawihe immi shalligooche tiyena harichiyoon naayechoch gabinona ichete. Eb harichiyoon ciinnimmona gutte gemooch no daammeti harichiyo oogetoommon naayon gaawe shalligooch, gaawe kaattooch neechimmi harichiyoone getone icheto. Shoye daqqoona irito tunebe waat beemi aaxxoon kettiyoch paarti naayo ooge heenecho tunoon malletet arichiye qoodechina'o kottet uumiye shuuneena'on toocona shoye daqqoona yechet ogooge pirojektena'on toociyoch paarti naayina'o ooge heenechina'o boono tunoono malletetete. Illande harchiyoon shalligoon echo tiijjiton, wocho daammiton, goge shalligoo echiton and dabiya bede mooyo amone, eb shalligoon yechi'i no obbiyona shuuraroch kimmone, toococh kimmone. Shuuraroch toococh kimo geto amone, ta naayo taane, ta ta qellona ta yiniyon keyo qaawi, ta niyon keyo qaawi. Bare naayo ubba bi beet kuxona bi imi bede gaacon maccoch gammonona immi'i bi qellona bi biich bede bekke bet gallame qejjon ti'i bi shuuniya bede shuunon maccoch kaamona naayo keyo qaawi. Chiwon dabbi'i wodde echena'o shoye xiqqono, federaale darajono, desh xuggoch kindimmi daqqono bedda hana gamini echena'o tiitete. Shaahiyocha beemmi aaxxoon ciinnimmona no paarti amone bi shuune beeto, no shoye daqqoona amone shuune beeto immi wodde echena'o tiitete. Ebi beemmi aaxxo damben baach kindito toonoone. Damben gaach hin beemmi aaxxo nooch kettabe getiye no shalligeemmi kaatto tuniyaam beetena, and harichiyo daammito tuneba. Daamaane desh beet no xuggoch beeti maccena'o ubba boono daaddoch boono bechi'i shakkiya bede daadde bechena'o beetete. Gochi boono shakkiya bedena'o beetete. Shaahiyocha gibrinne yaaboon ciinnimmona wodde shalligena'on are guudoona naayina'o kaatto yechem gommona biriyo ichet kaatto beete. Ubbe gattona daachecho tunoyicho paarti naayina'o moodelo tuno qaammo tunon malletetete. La doyit naayone hinich harichiyo daammito. Eb naayo wotta maccon shuurare ikki ibbeet shappe mooyina'on gogoona qiicce'i, tuniyane kaattona tiibeet shappe shalligeena'o beet. Eb shalligeena'on tiichi'i macco ibere mooyo amone. And barbare ibaare miidiyona beshe beet, meeti shacci beet koote mooyina'o beet. Ebi kootone, ibero geto ebine. Shoye xiqqona shuune beet mooyo ebine. And taato shuune beet shuuno ebine. Ebich noobbiya noo noonu yoo keyoona immon, gami noona maccoon shuurarikki i shuuno qaawihe naayo waanana immi mooyo tawaana beeti. Paartin kupphiyoochena, paarti bi yalla koteti kuppho hakkaano. No beddaa tookki dege yeshe yeshiye. Paartin no kupphiyon. Paarti kupphooch ikkinno amo tuno qaawihe, desh beeti naayo, uggoochee kotti beeti naayo bibin shiichi kupphiyo qaawi. Kuppheti kaattoona, yesheti kaattoona ne paarti kuppho bi hakkimmo waana yibbaatoona tuniyaan beeta. No ubbiyoona, no giigiyeti shuunee gattona, shuunee qoppee hinnoona, daacho deewo no hakke gaata, gaawe daachon koberiyo no hakke gaata, shaahiyoocha doyee kaattoona, xeenee kaattoona, gibirinnee kaattoona. Barbare shuunee kaatteena'ona, no shuuneti no giyeti no shuunee daacho aafecho tune gaata, paarti kupphebee hammiye getone. Icheti harchiyo paarti naayina'ochi iiqqoon uumiyooye daakkona kotteti gallaame daacheena'on gamichooch gommo qechito tunoon malleteti harchiye ibaariyechino ubbe gattona daachecho tunooch naayina'ochi heeno oogato tunoono biriitone. Boono waanena wodde mooyo yaw illa and ciinnito mon hini naayina'o waaneno tuneba degechina'o waanena yaw and shuune be shuune no macco bi gaaco bi daano ikonomina tuneba mahiberaawina poletika hinnoona gaawe gaaco boono daayemmooch, boono diggitino quyemmooch, boono iiwo quyemmooch, doyoocho bi doyemmooch, ikonomina gaache beeti goochecho tuneba giixecho tuneba barbare shuunee hinnoona, giit asho gaawe gaaco daanere, maccoocho gaacire biicho gaaco bi daanemmooch, boone showo desh kindiire, boono qoppee hinnommoona. Boono qoppee hinnommoona, gaawe shuuno boono giijemmooch, and no hanaachino ihate aabeto, hin tawaato. Baro baroo andi goorooch gaabbi beeti beemi aaxon kettiyooch, yaabechina'ona paarti naayina'ochi heeno oogato tunoono ciirooch malletetone. Ikonomi zarfoochene. Ikonomi zarfoochimmona, gibirinno beete, katame limaato beete, faayinaanso beete, interpraayizeno beete, te aaco beete, gommo beete, ebosh muloona, boono shibbeeti boono sektero koti imminnoona desh hammi i maccooch gaawe gaaco immi ina shaddeyo deewo qaawihe immon boono boono iiqqe wotton boono qoppee hinnoona boono shuunemmooch immi shalligoone beeto, deshkin deemmono one immi gibeno wotta nooch beete beeti moonta. Shaahiyaanoona gumi giido daache cuumiyoocha immi shimboona guude daggiyooch qeejjoona ibaariyebeem gatte Bilxiginne Paarti xephe koce yaabechina'ona naayina'ooch ichebeya git archiyo tooccite. Eb archiyo aageetee showechoona kitaamite mooshena'on shaafeto tuno gettete. Eb tooce xooboch daane tiixechena'och wochoona biriyoon immit guude Bilxiginne Paarti koore kexooch taate degece kechinoona koce gatte wulleno genne xiyoon taa'i showe daqqoona yecheti googe gumoon daachooch shaddoocha naayoona yaabechina'ona maaco kuxxi shuuno qaawihe hetone. Harchiyoon qoodetina'o daggooche ikkikkena'o boono immit qoytoona harchiyo showech ikkittinoon kupphiyooch heenecho tunoon gettitete. Harchiyoon ciinnimona ri taato dambe kotti hini desh beeddaha beeti kocena'och harchiyoon immibe biya giti daqqoommona hamaara boon guye ine hin harchiyo andi nooch bi iche beeto. Harchiyo bi ichemmona, no showee tiqqoono tuneba no kitaamitooch beeti mooyina'on xiishire, gaawe daqqooch no kechemmona. Paarti kocoon ciinnimmona paarti koco shalligi bee shalligoon, ebiye aaf beeti gooro daammiti naayo tuneba andiro giit naayo koco yaabi beeti yaaboona bi shuune beeti uumiye shuunoona maachi danoona bi hammi beeti hamon xiishe ariire showee tookki beeti yaabittinechi kaame shalligoon ariire showeech bi waane beeti biich quyem hinnoon bi kechemmooch tuniyooche bi gii beeto. Illa archiyo iche bee gaata ikke archiyo ba shaddo deemmone getana bi iche beeto. Shaddo deemmone geta archiyo icheto eramba gooro daammi archiyoon bi daammito eramba ikke naayo are archiyetommooch gaawe shalligo ichi qiina daachoona are archiyechi daachoon bekkiyo bi qaawi amon gallaame qeejjo uumiyo na barbare paartina keche beddi mooyina'on aaf bekke, naayo bekko qaawi. Amooch? Naayone. Amooch? No aytino andin Bilxiginne barii beeto, Bilxiginne naayo barii beeto, ikkinno Bilxiginno showo yaabi beetone, showo yaabi beetooch naayone andin selaxani beeto woy harchiyo raami beeto. Ebich are naayo bi hamma hammit kaattoochena daachecho tuno bi qaawihe, daachecho tuno bi programon kachiyooch mule naayo bi qellinne mooyon keyiire paartichi Hillinnoon paartichi dambittinoon quyooch bi waane keyobe qaabe qoodooch gooro aalloone, biich gooro aalloone, naayooch gooro aalloon, nooch shanno shambeto aalloon, naayo bitin qoodooch naayo keejji beet paarti, yaabi beet paarti, biich gooro aalloone. Amooch tattine yaabo emaach ubbe macceechi echoon wocho bi mem giddeto bi beqqoodooch, aroon keyo bi qaabe qoodooch, ubbe naayoona, taachone hinare mooyo. Ibgetan shalli goraamona, bi waanoon keyo qaawiye, tawota qellon keyo qaawiyo, ta noochena'o boono kellon qaawiyeete, noochi ubbe kico, paartichi shaaddoon, gallame kaattoona, aachena tooch bedda bi yamit yamoon, toociyooch no waane no gochimo no quye gaata, gubbe shiijeero no waane bi raame gaata, hin showe, gaawe dicci showeena'o raggooch bi woreteemmi qoodooch, no waano no keyon, baro naayo bi waanoon keyo bi qaawiye, tawota gilloona, ta qelloona, ta kechi beddemmon kechemmo taane, baro bi qelqelloon bi keyi gaata, no shoween, dicci showeena'o raggooch no woreti gaata, andi yibbaate beet giroon, andi yibbaate beet irtoon, andi yibbaate beet mooyina'on, muloon aalli ana, yerin tokka a, aafe dano hakkiyone beet shalligoone ta waana beet. Indittinoona, hini haricho ooge no showechi dicooch, no waane amo quye hee, ii beet mooyon, no danet harichone beet gibeno ta waana beete. Ebin ta immona, no ubbiyoona, gaawe gumo no gumi gaata, no nihi waama ine beeto, gaawe gumo gumma qeyo ya'a, gumo ta maacoba, neech de'oone ine beeto. Ebich andi no showe bi gummeti ooge giidechi gumo wotta noon ame daqqooch bi bechiyemmo gaatana, gaawe shalligoon ta yecheti xoobone beet moone ta waana beet. Ebi wotta uuche mehi geta kotet mooyina'o, gubbich no ubbichona, gaawe daqqooch no bechiyemmi shalligeena'one, uuche mehi geta kotetina'o. Ikkinno, Tuneerano immona, naayo ta tunet gooroche yammari ina, ta waane quye beeto amone naayi ii beeton, naayittinoomon, ta shuuna bede shuuneena'on shuune idano. Ikkinneme. Guttinno wotta amoone, noonna noonna degiyo. Noonna noonna degiyo geto amoone, ne ebichi tefokakare paarti neene, ne ebichi tefokakare paarti neene, geton qayichireesh, no showeeni uumiya beddimmi shalligeena'on degiyona, gaawe daqqooch no yeche, no beshemmi shalligo no yecheti xoobo tunon. Keejjinno wotta, beemo. Aabichit no beemo? Ne ebiche waato neene, ne ebichi tefokakare paarti neene, geton qajjachaana, ne ebommi gibenecho neene, geton qajjachaana, no ikkoonone. No inde Itophiyane, no magechi Itophiyane, no shiije booto Itophiyane, no yaach duukkemmo Itophiyane, Itophiyan dicci showeena'o daqqooch bechooch, no waane quye be shuuneena'on shuuno no qaafiye. Ii beet shalligoon ta yechetone. Awuddinnoocheena mechaal. Baqa ebin dhuqqi inawa beet mooyina'o beemo hakkeeteete. Irteena'o beemo hakkeeteete. Ebi irteena'on aabichiyeete toocooch no bechiyemmo? Aabichiyeete no daamiyetoche no shoween gaawe daqqooch no bechiyemmo? Ii beeton, ibeeroone, beemi aaxxo beete. Beemi aaxxoon aabichiyeete haa'iye, andi dicci showeena'o raggooch no dicciyemmo ii beeton, noonna noonna yechiyoona, beemi irteena'on gogoona haa'iyoona, shahane yegil boonoshichi qelli shalligoona. Ta yaro eechi beete, ta gibeno eechi beete, ii beet shalligo giddi beetina'on qayi bite, haa'i be bite, ii beet shalligooshona. No shoween kama no uumiyem shalligo no yecheto. Macarashoochona, ebiye maach, ay giidona weyemmo taane. Giidecho taane. Taach gijjo beete, taach ariyo beete, taach aro besho beete. Itophiyan barbariyemmo taane beet shalligo yechi waa beeto bee gaata, areena'on kuxi rufi beesh, no showe dicooch, tatoona, no aaf kechemmi shalligoon no daammeti gaabe, ixxaashe xoobone beet moone ta waana beet. Qaawe Tepphe uumiyoona yeyiyoona yeettinoon daakkooch gochi qeechina'ochi niyo gooroche goorooch daakkibe bi woomon Gimbi Dubbi inde qeejecho Doono Tibibbiru Asafa arichiitonem. Qaawe Tepphe shuuraaro shadde taatoona kotte showe kiinoon shaddooch heenecho tunon inde qeejecho tiijjitonem. Yecheti baajete natooch gamichi uumiyo hakkim shiiche qanne gimono inde qeejecho biriitonem. Noo shunaayo Balaacho Balayich daakke sheqqo beetem. Shadde taatoona kotte showe kiinoon shaddooch heenet shuuraarooche ikkonet Gimbi Dubbi inde qeejecho Doono Tibibbiru Asafa goori goorona gochechoochi niyo daakkibe woomon biriitone. Qaawe Tepo ii beeti yaw shalligo, ni shaddi waachi waati shimboone. Ebi minaalbaat shalligo, lash no showeeni, ebi aafi beet kiinoon shaddi beetone. Kiinoon shaddemmona, leno showe archa beeto. Girittinoona ne aafi bi archa beeto. Ebi girittinoona bi archa tinde na bo tebbo maachi showooche bi safare beqqoodoochi, maachi bigi beqqoodoochi. Ebich wotta ebi kiinoon shaddo qaaye, yaw, dambe mari taato. Yaw, konjo mi katine gorooni, beteley, no showee daqqoona doyyaani shuunoona shuuneto. Shuune ino showee daqqoon ciinnimmona, yaw daachecho tunoona, beteley maache deewobaatu niyaan betena maache showoch daachi shuuraaro kotteto tunooni. Yaw bekke bet moone. Immona no dubbiyocho no ammona. Yaw ini kejjeneto yaach shuuraaro gibeeti dubbiyoone. Ebicho wotta natoche natoochi ashi woy gochechinochi niyo gabe niwaabeti moobete. Ebo mono annoba gocheet qaawete pooche daacho danon biriit Indegejechno. Gutte humara shabat maarnatocho shuunooch shiiche qanne shuuno toocono biriitun. Ebi gabi no baatu niyaan betena, shaahiyoocha annoba ceene paakeejoona getone qaawonaba, ballaacha keejja teppa uuche dambe hektaarone no gochito. Ebi gochetoche wotta daneti daacho beete. Daneti daacho ikke hektaarooche yaa keejje teppa uuche kumtaalo dane heebeeton shuune qoppechona, goye shuune qoppechona qoppe ibi giddeto beete. Ebo wotta andadur xaaoon woy goye xaaoon gamichoch 526 hektaarooni gochemmo nooni ana yamiton. Ebiyo gochi qeecho beeti aroch investment wufaashe no gatte beetino beetete. Ebina 526 hektaaroon eb qaawete boona kariye mononeto noone. Icha no mona wotta bi jikki yamotu niyaan betena, eb aaco, aacha maaraaco beeto. Kaanaalu anno dubbiyoch gabino nabet kaanaale aachi gaache kuphi woy aachi gaacon kuxaani hinnoona xaao bari ina andi shuuraaroch geetona getone. Shuuraaro no geemmona. Dubbe raqqoono beteley in qaawete bona shiitena, qaawoona, teepho gochiyan xugge no beetete. Teepho gochiyan xugge no tuneba, teepho gochebe xugge no, teephochi gaoch barbare, aaco gaache atikilte shuuno. Ebom aachi gaache doyoon gamiche shuuno shuuneemmoch gabini toobo gachiton, aroche dabbiya ana. Beteley gabinona no gochaabeto, gochi qeecho gochi beeti xuggo, batte batto gaawe shaahaano tuneti xuggo noocho hamaan xuggoch, aroch guude goyoona halle gaanne yaabe wulleenon bedda tookka ana, kinde aroch, tilakteroona ya gochi a no ito beete, minalbat anaacho aroch tommo goye tommo chebeeto, goje boobummon katine gooroon gottiyoch gaannechinoona, gochichinoona, no mashaamitin noone beetona. Mono, yeeyono gamichoch shuune beeto tuno Indegejechno biriitun. Adur 526 hektaaro showon gamicho baatu niyaan betena yeeyono gamicho niyan. Shaahiyoocha hektaarooche yaa keejje teppa uuche kumtaalo dane gaata waabetoch wotta, beteley daakko no qaawihe. Maalet yeeyoon aroo beeti beteley teknoloji gaachoon, aachi gaachoon ando gaawuchi gamichi ina ikke hektaarochena giishe beqet kaata shaasha uucho aroye dambo dano qaawihe beeti yamooni chaano shuraara beeti moone beeto. Indegejechno ciirocha taatona konjo geda gooroche gooroch daachitino daakkibe wat qaawete pheyeyo, yechet natoocho daachecho bi tunemmoch, ubbiyoona iibaariyo qaawiye getona bo wochon beshiton. Koore kexxoch beeti shuune qoppechinochone wodde heeno beeto. Ebicha moone teknikone shi'ina gochi qeecho goyo baatu niyaan beta daachecho bi tunemmocha getone. Daachecho bi tunemmoch goye shuuni arechinochi shuuraaro woy qiico gabino qaawihe beetone. Ebina andi anno becho bekketo beteley showo asiidone ibeeti moon. Asiido beemmona maaye yeeyo giishe asiidaammo bi tuno mona getone. Ebich adur no aneto amoone asiidooni tachi beeti qiico getone, messaro andi no anno koore no dubbiyo beete. Aroona andanach hamaani xuggo tachiton. Hamaan xuggo no tachimmona, andeb no gochabe xaoch ikke hektaaroch 20 kumtaale nooro qaawe beto tuno. Asiidon giishiyocha getone. Ebich shuune qoppechino wotta binamito beete. Wondi minalbat ikke ini kaachet xuggo baatu niyaan betena ubbe xuggochonna ibeeti kaattoch ana ubbe xuggochonna ubbe shuune qoppechinoni kaatto imma kinditete, xuggoche boono beeto. Ebich shuune ariyechino, ando gutta keeja xooboqeecha no ihate chosena, maaci kuxo beete. Dechi gochi qeechon degocha beeti gaawe gibeniyona, ያው no yesha'a kindaa beet mo beete. Ebina ko ando ምናልባት no shuune qoppechino, goyariyechino yaabi beeti yaabecho xuggoche kotti dubbiyo beddaa beetino. Gibeni ayesha ano kindabe qodo caroon kuphiyammi ina. Andini yeeyooni uumiyo qaayife beet moone beeto. Ebiye baro desh gochi qeecho boonshuu ane quye beet moone, shaahiyocha maayo na chexawo beet and wondi bariti showe raggooch baro na cheto beete. And ebi bedda hena ikke xuggooch yammaa no ciinnemmona, and wondi launcho gaddatone gittilakteron gochi yokottono tamaan xuggooch, gochi qeechino tiijjitete, tiijjibeetete wodde maayo na getone, and goyooch qanna hi boono beete. Aroche no gochet showo, wodde showoni goche ina, ikkinne guude goyo ciibeeto beetune qodoch ando. Gochechino anno bechoche doyo daamona, hadur wotta, ebi teephe shuunon cikki bare gootuniyan beetena, kiino na ishiyo qaayihe, በተለይ kiino shaddimmone girittino ibeet moon, no showochena, no showe Itophiya shigon shaddimmi shuura robutune qodoch, andarooch gochi qeechino baatuniyan beetena, diidare no beetete, gurmaasho qociyano tino. Gurmaashe no bedda hena, ebich konjo mi boono shishuune beet moon ando kuphi hamo qayihe beeti gochone tabeshe. Woraafe macce gaachitino xiishiyemmoch taatechona taatecho tuniyan kocena'ona ibaariyona shuune beeto tuno gettetem. Qaabaab gime Itophiya maccena'ochi woraafe faynaanse beerona sivile shiishe kocena'ochi keejjine guude boyye xoobo Miizaan Amaan katemocha giitem. Hano woraafe taate daane mooshe beeroche daanetone Antene Fiqaaduch daakkeshe qoo beetem. Boyye xooboch daanona wochon beshit woraafe taate dege ceekkechino doono Negga Abarri woraafe taato afaafinet uumiye shuunena'on maccoch shagecho tuniyoch meet shuune yawena'on yaggona shuune beeto tunon malletetona. Doono Negga Abarri daakkona woraafe macce gaachitinon xiishiyoch taatona taatecho tuniyani kocena'ona ibaariyona shuune beeto tunono shalligichitona. Bilxiginne paarti shuune beet ashon xephit shuunena'on toococh shakkiyoch sivile shiishena'ochi koce gawaaton kuphiyona bare kocena'o woraafoch womona boono shuunemmocho echetona. Sivile shiishe kocena'o girittinon kettiyoye bashata amemmoyochenona xalletina'o tunona dimokraasi shafron kuphiyocha boonoshich beet heeno oogito tunon gettitona. Woraafe faynaansona ikonoomi uumiye beere wulleeno genne Wosenech Toomas booqoodona woraafoch beet ashi iiqon gaannoch wochona maccena'ochi xephe uumiye echena'on qamini goore daggoch daqdaqona wochibe hamoch konjo ima shuuniyemmo tunono gettitona. Woraafe sivile macce kocena'o woraafe iiwe gattona goyona doyona aachi uumiyona kitaamte quyona gennona nallefena'ochi wurona shaahe gattena'ona shuraare beetina'o tunono malletetona. Ebi kocena'o 4.3 biliyoone birooye dambe kaapitaalon yeshona natnatona qatoch 1 biliyoone birooye dambe gaannon kichona ubbe guudena'och ikonoomi gaaco beet shuunena'on shuune beetina'o tunoono daakkona. Ando tunegaata woraafoch beet uumi iiqona uumiye aahina ocheetitona meet shuunena'on echehe iit genne Wosenech gitaamtoch shuraare beet kocena'on degona boonoshich daanem irtena'on biishocha konjo ima shuune beeto tunoono gettitona. Woraafo xiishet diggitino beeto gallaame shuune qocoona halle gaanno beeto tunommona kocena'o woraafoch womona uumiye shuunoch boono waanjemmoch gallaame mooyina'o beeto tunoono wulleeno malletetona. Macce mikkire kexo bi geddit awuddine kote injoona Tophiyena Qaabi Sudaanena daggoch giit erette mashaame woraabbon ceene qaaroona kachite. Mikkire kechi taate inde ceekkech ministeereno Dokter Tesfaye Beljig boo immit biriyona woraabbo giye showena'och shiichiyon immemmone iitone. Politikona, ikonoomina tookkibeemmooshe toommoch Tophiye gaachittinoon oogimmi hinnoona ebommono maccena'och daggoch beet yeshoon ooge daqqoch bechimmo tunoono gettitone. Showena'och daggoch beet niyoon xepho tuniyoona gommi uumiyoona gutte showena'on yeshiyoch Tophiyena Qaabi Sudaanena 738 miliyoona 264 hume doolar mashaamoch boono bedoone getteto. Gommi pirojekto Qaabi Sudaane gommi gidechona Tophiye gommi qeejjoona yaabiyemmo bi tunoono Dokter Tesfaye gettitone. Mikkire kexo woraabbe toommoch ihaatiyona Tophiyena Qaabi Sudaanena daggoch giit erette mashaamon woraabbe haddo 1347/2017 tuniyona ceene qaaroona kachite. Qiiho mikkire kechi macce danihe oche daanitone. Shuchchetino televizhiine dabbechina'o tanaachichina'o qanna'it haanena'o eboshin shaayete, haanena'on giddiyoone toshina tookka yaagito ta Saamu'eel Qoccittaane. Bareno ade qanna'ina'o dabbiimmina'one, gallaame gooro tuneba.